Fa i go? Anga taki u de poti seibin yuu, en na Papa Show u de. Den taki, fosi i taki sama taki, na i mu boso i mofu, na i mu poti wan sani go a ini i bee, mi boso mofu, mi á nyan ete. Sama wani taki, a wan begi, i taki, soms na iseefi e wisiwasi iseefi, na iseefi e kii iseefi, na iseefi e du anga iseefi. A we begi taki, den sama di ná fii gi den sama fu den, mi ná fii gi den sama fu mi moo yu, efu moo ala wi. Ma mi abi wan pikinso fii gi den sama, bika mi sa sama a mi, en mi e lesipeki sama a mi, mi gi Gadu daa fu de, fu di mi de sama a mi. Ke a be opo, den sama go meke den ke, go fu go bai den sani, kande anga den moni, boli kande, efu wan sama kande abi fu bai yu leisi na ape, kande wan taa sani, kande, ma stop kii den sama fu taki wi, ala ten te wan wenki opo, we du enke sauvage, u lobi lon go enke a wenki na o gwe, a wenki o de na ape. Non, c'est tout à fait normal. C'est tout à fait normal, den sani de e pasa a taa peesi. Ala den video di mi o poti kon gi u ya so, di u o si anga sani ya so, na sani di e pasa a taa peesi, te wan sani opo, na so fu booko puu sani de, den sama o go, den o go luku efu sama abi en moni fu go bai en sani, sama o go bai en sani, c'est tout à fait normal. Ma kon u á e kii den sama fu u namo ala ten. Bika ala ten te we du den sani, san u o go du? Te u o soso den sani, te den taki Soolan, u o si taki na taa sama den e taki, a ná taa sama den e taki, na wi den e taki, we du enke sauvage, we du enke meti, we du enke fa den e taki, non. U stop, u á yeepi den sama alimenter den sani de, paati den sani de. Opo yu mind. Opo yu mind, it's too much, a too much, too much. Kon u á de a ini e soso den sama fu u moo, e poti den sama fu u a wan fasi di u á mu poti den. U abi u du kon u o du fu u du, ma den fu den taa sama meke den á tyai en kon poti a ini wi, meke si taki na wi wawan e du. Ala sama abi fi en. En den sani di e pasa, ai pasa a taa peesi a goontapu bigi moo enke san we denki taki na Soolan wawan de. Voilà. Da te u mu lesipeki useefi, lobi useefi, gi useefi a power, kon u gi en, ma ná anga den way ya so, den negatif sani ya, taki ye disi o dati, e poti den sama fu u a wan fasi, no, kon u lobi useefi. Ná taki na mo ala, ma a sani de too much namo, taki ye, kon u á e soso den sama fu u, kon u á e poti den a wan fasi. Na taki